สวัสดีเจ้า คลิปนี้นะเจ้า เย้ยมีสำนวนมาอู้หื้อฟังอยู่สองสำนวน เป๋นสำนวนตี้เกยได้ยินกั๋นแน่นอนเลย สำนวนแรกเลยนะเจ้า หัวปุ๊สุ่นบุ่น แปลว่า หัวฟูมาก กำกำนี้นะเจ้าจะใจ๊ ต๋อนตี้เฮาคิดเยอะคิดมาก หรือทำงานหนักๆ สมมุติว่า วันนี้ก๋านหนักขนาด หัวปุ๊สุ่นบุ่นเลย แปลว่า วันนี้งานเยอะมากๆ เลย หัวฟูสุด หรือ เยียะจาใดดี กึ๊ดบ่ออก กึ๊ดแล้วกึ๊ดแหม กึ๊ดจ๋นปอหัวปุ๊สุ่นบุ่น แปลว่า ทำยังไงดี คิดแล้วคิดอีก คิดยังไงก็คิดไม่ออก คิดจ๋นหัวฟูหมดแล้ว ประโยคที่สอง สูนอ๊ะสูนอาน แปลว่า ปะปน สับสน ปนเป ยกตัวอย่างเช่น ผ่อหั้นดู อะหยังมาใจ๋นั่น สูนอ๊ะสูนอานไปหมด แปล ว่า ดูนั่นสิ อะไรบ้างก็ไม่รู้ ปะปนกันไปหมดเลย หรือ งานเต็มโต๊ะเลย บ่ฮู้อะหยังเป๋นอะหยัง สูนอ๊ะสูนอานไปหมด แปลว่า งานเต็มโต๊ะเลย ไม่รู้อะไรเป็นอะไร ปะปนกันไปหมดเลย ก็ลองฝึกอู้ ฝึกแต่งประโยคกั๋นผ่อนะเจ้า ถ้าได้ก็คอมเมนต์บอกหื้อเย้ยพ่องก็ได้นะเจ้า เอามาแชร์กั๋น ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่ง จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า บ๊ายบาย